Jāu ast daggis 20. dēinā. Šis daggis ast arwiskai spārts retawīngis, be ankstāinai en buttas meddju as bēi widāwuns, kāi wiskwēi ast spendikai be spendikas tinklas. Mazzi būtwei mes jāu ēimai en assanin, kāigi jūmans perwaidinna si? Šandēinan spendikai jāu ast dwāi. Adder interessanti, kāi spendikai sīndi en stesmu subsmu deīktu, be as jāu aupausinnuns šis spendikas spendika tinklan, as kwaitīwuns dirītwei, kāigi tāns wīrst dīlawuns tālis. Be ast interessanti, kāi tāns ni aubūguns, tāns pagaūwuns buwīntwei en šismu deīktu, be pagaūwuns etkūmps zeistun swāise spendika tinklan. Adder as mēriwuns segītun stawīdan eksperimēntan be pridāwuns undan na stan tinklan be widāi, kāi tinklan pastāi widāmins. Stwi ast aīns spendiks. Aīns spendiks. Stwi ast āntars spendiks. Be stwen tālis ast tīrts. Dwāi līkutai, be šis āntars ast maisas. Trīs spendikai en ainasmu deīktu. Mennei spārts interessanti, kāigi tenēi stwen buwinna ēmpiri. Mennei pruduns perēit assanis be mazzi būtwei tenēi senrīnka si assanis paggan.